Jakpa dokna ne, rake jakpa dokna ne. Come. One, two, three. That's one of them. Beginning, because earlier we used to have the one with charcoal, firewood. Yeah. Now it's a complete transformation from charcoal to a cleaner energy. Yeah. This is one of its kind in India. No one has experimented with this before. So for now we have done with 55 only, but the plan they also have to contribute some amount. Yes, small amount. Yeah, which they did not earlier agree. Correct. Aro unora smokeless chula kan? Smokeless chulade unoba at least baditaba percent abode. 50 percent. Are pushing. Kema ka·bo, Isolni patiani konga, agansoknamja, dakpile chingni songna Isol patia. Dake angni agananirangba bang·achim. Indiba ia somoio aganna gita ku·rangrang re·baja, indake mitelbea, indake chingni bang·a somoirango duk suk ong·anirango, ka·donganiko on·gipa, da·alo EPC project gitasan ong·aenga, dingtang dingtang projectrang gita chingni ia Narongre songgitchamo man·a dongkuja. Unigimin skanggipa, angade sirkoba mitela, unigimin chinga ia somoio memorandumkoba ra·baa, biko. Sir, ia nak na ning. Mitela sir. Tumai chingade bilongen problem, ua corona dongmitingjokona. Unon biko na·ade agantaijok sir. Chingade problem ong·jok. Sir, maiko dakan nok ni na. Biasa maidake contact ka·jok, man·jajok ane. Sokpakuan ka·jok. Ian dake bini dakchakachim ia Garo Hills gimikna. Chinga da·o a·bachengode chinga ua DC solarko a·bachenga. DC ong·ba ia Deputy Commissionerde ong·paja. Indiba DC direct currentko chinga a·bachenga songrangna. Indiba uarangara da·ode completely, songrang bang·ani gimin chingaba tikate tiksokatja. Iara CSR projectni gitajokna. Indake DCko a·bachenge chinga song 103nade on·jok, sir. Angchiko sing·na a·bachengjokmo. Da·alo Narongre songni na ia songgitchamni manderangba bang·an phone ka·na a·bachengjok, na·a MLA ong·jok, da·ode na·a nang·ni ku·rachakgipako chingna dake on·bojok ingiparangko manderang aganengachim. Uni gimin angaba aganenga, man·a, ripeng, anga kamko ka·anggen. Da·alo ia currentko na·simangna ra·bae on·ani anga saksani kam ong·ja. Da·alo dingtang dingtang an·ching kamrangko ka·na gita nanggen. An·chingni dal·giparangko an·ching grongna gita nanggen. Uarangko anga na·simangna agananirangko dakachim. Da·alo ua somoion manderangde sengsokgijanirangkoba an·ching nikna gita man·a. Saobarangde angko ka·orangba nangpila mo. Da·alo Narongre songona karenrangko sokat, bia sokatkuja, da·onan maidake sokatna man·kujaenga. MLA indita bilsi ong·aengjok ingiparangkoba agananirangko knana man·pila mo. An·tangde kenama kenpiljok manderangna. Kenaba kenbebea ne? Manderangde, saobarangde, walo walo phone ka·bia nade. Chu ringerang phone ka·a. Maidake buneng, da·onan karen sokatkuja. Chala na·ade buarong ajok. Ian dopo diba, beta daka ong·aengjok, ingiparangko aganbea mo. Nang· karenba sampel jok ade. Jeba ong·bo, dakoba da·alo ia karenni bidingon na·simangna da·alo anga aganna gita kusi ong·begen. Da·alo karenni bidingo kam ka·nade ramram katta ong·ja. Da·alo na·simang songsan karen dongja ong·ja. Da·sio aganangjok an·chingni ia GHni volunteerba. Da·alo dingtang dingtang Garo Hills-ni bakon karen man·gijagipa songrang bang·preta. Uni gimin da·alo ia songsana karen on·atna man·gen ine ong·ja ripeng. Uni gimin kam ka·na nanggnigiparang bang·a. Uni gimin da·alo ia somoini bako ia na·simangni ia karen man·kujadipet, maiba solution-kode ra·bana nanggen, ingipako chanchiemingna, da·alo chinga, an·chingni MDCba gnangchim, maiko dakgenok namgenok, maina karende da·o rang·sande an·ching bisongna on·atna gita man·jaenga, an·ching auno aganjok changsa rakisming golpo ka·o, an·chingni Jeba ong·bo, ge 20ni primary health center-ko electrify ka·jok solar power-chi. Ia solar energy-rangko tekna. Ia 20,000 nokdangrangna current-rangko sale on·a. A·paloni ba gipin biaprangoni engineer-rangko rimbaja. Sawa teke on·a, Chokpotni an·chingni chadamberang. Dalu area-ni chadamberang. Turani chadamberang. West Garo Hills-ni an·chingni chadamberangko sak 150 chadambe engineer-rangko iarang training-ko on·e. Da·alo local manderangko jakkale, iarangna janggi tangani cholko on·e. Iarangko kam ka·atenga. Sak 150 trainer engineer-rangko train ka·a, entrepreneurs-rangko train ka·a. Da·sio mesokengachim ia nibo. Iarama ian an·chingni LED light. Aida inoba tiking nok LED lightko. Na·simang u·ia LED lightde, nokni ramram bulbde 120, 130 watt. Iade 9 wattsan. Wattko aganode manderangde ma·sijawa, mai watt tot chidu ija. Indiba tangkakode ma·sigenba. Unigimin bulbko tekode na·ade bill-rangko chanchipena 100 ba 200 ba 500an gamna nanggen. Say 500, 500 jao gamna nanggen. LED bulb-ko dakode 10% san gamna nangaigen. 500-ni pal, 50 san ong·aigen bill. Maina iara current ba namen komie cha·a. Indiba light-de ching·a apsan ong·aia. Unigimin LED bulb-kon chingade jakkalna manderangko namen chingade didia. Unigimin da·alo iakoba, iade GHE project ong·ode? GHE-ni project ong·jade. Unigimin ia LED bulb-koba da·alo ia GHE-ni manderang an·chingni chadamberangko jakkale Turao factory-ko kulijok. Turani ian Garo Hills-ni ba Meghalayani skanggipa local made LED bulb. Namen ka·sia. Ina ba angade mitelna ska. Unigimin da·sio bede baita ba chang na·simangko angni bimingko ra·e jakpa dokatjok. Hai, an·ching GHE-na ba changsa rakprete jakpa dokna. Mitela. Unigimin ian GHE-ni history. Anga iako aganna ska, maina angade bilongen kusi ong·a. Aro da·alde politically bang·ade aganja. Indiba da·alo namgipa group aro bisongni namgipa kamko public-na ma·siatna nanga, parakna nanga, indakgipao angade da·alo iarangko detail-on na·simangna aganjok. Angna phone ka·atskagen ine. Walo 12 baje phone ka·eming, aiyo dada naknanga, baita chang aganjok. Da·oba ia manderang phone ka·atenga. Pa·sokon ia current-ko salutgen. Angko sa·damde kreng gnang ong·pade. Ian MLA-ni kam bak ma. Public ba public-ni kamko ka·enga. MLA ba MLA-ni kamko ka·enga. Indiba anga an·tang mancha MLA aro MDC-ko anga mitela. Namen gisik nange, ia area-ni niknikanirangko pangnan angna, haida chu·sokatna man·jaang ba donga. Somoi uia, government-o chinga gimikkon da·o walsani gisepon, salsani gisepon bikan. Sordar, loskorrang, mondoliko dilenggipa pamongrang, catechist-rang, paisarangko maidake jakkalenga, jakkaljaenga, iako na·song sandiama, ine chingchi sing·jok. Uni gimin chinga sandia. Ianoni 30, 40% group-rangni kamrang, je group-ni miksongani dongachim, ua miksongani gita ong·jaha. Ia group-rangara tangkarangko okeming an·tangtangni personal benefit-na tangka paisarangko jakkaljok. Thik ase, no problem. Indiba ia indakgipa system ong·ani gimin chingara gimik group-rangna mamung system grira chingara sualna on·chim man·tokjok. Indakesa re·anggipa bilsio. Ko man·e indake agan bura video-na, agan bura, hai babu hai. Na·song namnama, agan. Na·song maiko chanchia? Ia solar cooker-ko man·eming ba solar light-ko man·eming na·song maidake nika? Kusi ong·jok. Man·ani gimin mana cari sekarang di icaki nam biarango. Rintin iarango jakkala aro ini muskil ni buah. Kusi ong·a. Ia tadi sir hai initiative dakamo, hai ambi an·ching bisongna jakpa dokna hai. De. Power. Solar-chi da·o mi tarie man·jok, kela kun ni su ame. Iako, iako roots ku nokna. Kyo ni ko. Gimikan CSR, corporate social responsibility. The government scheme direct ong·jade. Ia bisong iarang-ming company-ming, angara angni MP-ni somoionin anga tie-up ka·jok, kera mode chinggan somoi kam ka·enga. Da·o bisongni gital product ia. This is a rooftop solar with e-cooking option that she can speak? Yeah, yeah, she can speak. Acha, kichi·e ni. Mane mandera ba jamano knagen mo, maia da system ara. Chinga ia, chinga mile ia solar-ko, solar 335 watt ko·na, unikoa inverter 2 kV, unikoa battery 150 Ah ge·gni na. Iachina maiko dakna man·a? Iachi, System ara maia ra? Iachi ia, neba pressure cooker, electric pressure cooker, mi song·na gita man·a. Aro Iara chu·gimik solar powered. Oe, solar power. Solar powered electric cooker. Oe. But along with that, five lights are also there. Five lights, and we have included a provision of a pedestal fan, which will install in the next two, three months, depending upon how. Na, chapno nami.